Sgang thawa Madai gathang ni hamjaoma yaophaladu, ebo hamba buhor bwsaini khlaihi. Ar asa jaladu, khrip bo hamhi ning donglaidu thihi. Dini bo jing Jisu Khrista ni masi kharmin jang khade laibo nangkho. Jisu Khrista dithon kho johi magain riyaba khe jing dini khnalaina. Jisu Khrista ar boni rikphayarao rung ha gahi thangba. Bonsini lama ha srap khlaihi wari ha baryungma hamsining raohi sibba. Odebani dithon jang rung glikdi glikdi jaba. Thikhabo Jisu de boha thuhi dongba. Odehe bojang rikphayarao boni ha thanghi, bo khe masahi thiba, "Gabra, jing khe sokola, jing jamtharma jakha," thihi bonsi thiba. Jisu bonsi khe thiba, "O longma bangyarao, snari jabani nisi khinba?" Odehe bo baijahi, bar jang wari khe bo joba. Ode bohaning bar phrik phrik thaolangba. Subung buthu hamsining gmangba, "Ebo subung la snadini subung?" thihi. "Bar jang wari sosibo boni grao khe mani dulao," thihi bonsi hamsining gmanglaiba. Ole hining gmang thaosi khusi Jisu Khrista dangba. Duhabo Jisu Khrista khe londre thengede gmang thaosi khusi jini saohabo jadu. Habsao de masi dikhong laise. Ar jini jibon de bo dikhong ha daoyaba rung laise. Dikhong ha rung daolangbalai ning jini jibon bo daophalangdu. Subungni jibon ha khaja mini malao basain hamba bo dongdu. Bo diwari gejer ha baryungma hamsining raohi goron balai. Habsao ha thisophiyasi dukhu hadi gilim gasa jama homa lagai thusai, maijiya mailingya thisophiyasi haba bo gorondu. Thikhabo khadela, jini habsaoni rung ha Jisu Khrista nalai bo thuhi ning dong. "Jing khe sokola, jing jamtharma jakha," thi Jisu khe boni rikphesarao thiba ha, bo baijahi bar jang wari khe joba jang ning baryungma phrik phrik thaolangba. Odelai ning jing habsao ha thangphalangba ha, baryungma diyungma goronba ha, dukhu hadini gejer ha. Jisu Khrista khe jing lonhi ning dongnang, bo khe jurunang, garanang thikhade, gibi jangbo jini dukhu hadi aslai delare thikhabo, Jisu Khrista bar khe johi mathaobalai mathaomase. Jing khe raokhi lamase, khasao lamase, hamthai rimase. Bible ha Matthew chapter ni 7 verse 7 ode 8 ha edehe thidu. Sainla odese ninthane rima, smaila odese nisi maima, derga dola nisine khuru rinang, sere saindu bo mainang, sere smaidu bo nunang, sere derga khe dodu bo khuru rijaomase. Odelai ning gibi Madai Jisu Khrista na jing sainre thegede, jini sainyaba sainkhma janang niya. Ning humo nangjaodu, bo khe ninthane sorimase. Ebo graothai jang ning ang khrip nebo khadimari ladu. Khrip bo hamhi ning dongthing, Madai ni asirbad jang gablaihi dongthing. Gilim gasa bo girihi ning dongthing, thihi Madai Gathar ne khainsu ladu. Amen, amen, amen. Juthai.